Есть, смотри. Хьасан, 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 да хэл бойнаш. Малик, да хэл, худа, худа. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Салам. Дукха, дукха. Давай, да, как это? Да, как вас зовут, да? Салам алейкум. Хьо закон помнишь, ма юй. ХӀума, у копшат. Дагыл бойсуз, дагыл бойсуз. Алло, телефон. Ва алейкум ассалам. Телефон, телефон, алло, что там, алло? Ваша. Свободи, свободи. А закон, что там, что там. Так. Ассаламу алейкум, Узбекистан. Салам алейкум. Наши братья с Узбекистана, да? Да, да, Узбекистана. Самый лучший, да. Лучший президент, лучшая команда президента, и народ, и алимы, да, и все, да. Да, молодец, Масана. Масана. Ауа, ауа, ауа. Всё. Давай, давай, давай. Вот, вот. Встаньте, встаньте здесь. Перестань. Мегдеев. Да, только я дома. Ты вон, я. Маркет идите, там у меня деда. Ай, окей. МашаАллах. Дала аьтто бойла, Дала. Амин, амин. Нан дукъя, я хавиза. Амин. Амин. Амин.